Хоёрдохи жэлээ «Амтатай» гэһэн гастрофестиваль Буряадай ажаһуугшадые, айлшадые хүндэтэйгөөр угтаба. Мүнөө жэл эдеэ хоолой ёһотой һайндэр майн 22-һоо 24 болотор гурбан үдэрэй туршада «Пионер-2» гэһэн худалдаа наймаанай зугаасалгын түбэй дэргэдэ үнгэрөө. Эмхидхэгшэд ехэ һонин программа бэлдэжэ, олон янзын эдеэ хоолой мастер-классууд, һонирхолтой мүрысөөнүүд, мэдээжэ зүжэгшэдэй ялас гэмэ тоглолтонуудые тэрээн руугаа оруулаа. Энэ һайндэрэй хэмжээндэ анха түрүүшынхиеэ аяар 1000 бууза мушхагдажа, тус фестивалиин гол үйлэ ябуулга болобо. Хэмжээ ябуулгын хүндэтэ айлшан гэхэдэ, Россиин мэдээжэ зүжэгшэн, найруулагша, продюсер Фёдор Бондарчук, Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов хоёр эдеэ хоол бэлдэхэ шадабаряараа сугларагшадтай хубаалдаһан байна. Минии һанахадамни, ехэ гоё юумэ боложо байна. Үсэгэлдэр би хуу харааб, гоё, манай ресторанууд хуу өөрынгөө эдихэ юумэ иигээд газаа гаргажа, иигээд хүн зондо шанахада үнэн дээрээ һаа энэ бэлэн бэшэ ажал. Юундэб гэхэдэ, би буузаараа баһа газаа шанадагби, тиихэдэ энэ һалхитай үдэр, хүйтэн үдэр, бороотой үдэр, иимэ үдэрнүүдтэ газаа ажал хэхэмнай хүшэр. Тиигээд амтатай иимэ гоё эдеэнэй фестиваль хэжэ, манай энэ улас ехэл гоё юумэ бүтээжэ байна гэжэ һананаб. Хүндэтэ айлшадһаа гадна тайзан дээрэ хотын ажаһуугшад уригдажа, баһал дүй дүршэлөө харуулба. Иимэ ехэ юумэ боложо байхадань, найр боложо байхадань ехэ һайн ааб даа, всё равно гоё байна. Ерээд лэ хүнүүд юумэ хаража байхада, юумэ боложо байна, юу харуулжа байна гэжэ, иимэ бууза юумэ хэжэ байхада би мүнөө первые хаража байнам, тиигээд нэгэ яажа үзөөгүйб, мүнөө тиигээд ерээд һонирхолтой байна лэ даа хаража байхада. Гастрофестиваль мүнөө жэл хэдэн мянгаад айлшадые суглуулжа, бултанда мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглээ. Мүн нэгэ доро 1000 бууза мушхалгаар Россиин рекорд табигдаа гэжэ тэмдэглэлтэй. Энэ хэмжээ ябуулга ганса эдеэ хоолой һайндэр бэшэ, харин нютагай үйлэдбэрилэгшэдэй хүгжэлтэдэ, уласай эдеэ хоолой газарнуудай олондо танигдахаар бололгодо туһалаа. Хизаар можын экономическа хүгжэлтэдэ мүн лэ ехэ үүргэ дүүргэһэн байна. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Тооһо бурьюулаад Яруунын аймагай үргэн тала дайдаар морид гүйлгэхэнь, тиихэдэ эндэ адуушанай һайндэр үргэн дэлисэтэйгээр эхилбэ. Эртэ үглөөнһөө агта хүлэгүүд Үльдэргэ нютагай ипподром дээрэ һайндэрэй мүрысөөнүүдэй эхилхые хүлеэн ядан үүрһэлэлдэнэ. Даага дэллэхэ, ургаар мори бариха, морёор гүйлгэхэ зуураа һур номоор харбаха, тиихэдэ морёор урилдаха. Эдэ бүгэдэ мүрысөөнүүдэй шатануудые эрхимээр дабажа гараһан лэ адуушан эрхимэй эрхимдэ, илагшада тоологдохо. Ород гүрэнэймнай хүдөө ажахын министерствын манай сайд ерээ гээшэб даа, Оксана Николаевна Лут гээд. Мүнөө ерэхэдээ бүхы адуугыемнай хараа, таанад хараба гээшэбта, манай ипподром дээрэ элдэб янзын адуугаа табижа, русская тяжеловозная, бурятская, ульдургинская гээд лэ. Хуу эдэнээ харуулхадамнай Оксана Николаевна хэлээ гээшэб даа: энэ табунное продуктивное коневодство гээд энэ республика соо развивалха хэрэгтэй гэжэ. Адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга тон һүүлшынхиеэ аяар 2019 ондо эмхидхэгдэһэн байна. Тиигэжэ Яруунын аймагаархид мүнөө энэ найрые һэргээхэ зорилготойгоор заншалта ёһоор уласай хэмжээнэй һайндэр болгожо, бусад аймагуудһаа, Улаан-Үдэ хотоһоо айлшадые хүндэтэйгөөр угтаба. СПК «Ульдурга» является флагманом предприятий в сельском хозяйстве, ну, в частности, по животноводству, табунному коневодству. И это мероприятие станет традиционным. Буряад Улас дотор 1000-һаа дээшэ тоотой адуугаар баян оройдоол гурбан нютаг бии. Гадна тэрэ гурбанһаань Яруунын аймагта хоёрынь. Тиигэжэ Үльдэргэ нютаг урдын сагһаа хойшо нүүдэлшэ арадайнгаа заншал алдаагүй, адуу моридоор баян, урид энэ найрта айлшадаа угтажал байгаа бэлэй. Энэ үнэндээ сайхан гоё баяр байна аа. Гоё ч юм байна. Бид бас энэ жил анх оролцож байна. Тэгээд их гоё боллоо. Одоо ч гэсэн манай найзууд бэлдэж, ийм онд орж л байна. Мүрысөөндэ уласай элдэб аймагуудһаа адуушад, мори һургагшад болон Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин Монгол гүрэнэй болон Тыва Уласай оюутад хабаадаа. Тиигэжэ адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга байгша Морин жэлдэ Адуушанай үдэрэй баярта дашарамдуулагдан эмхидхэгдэбэ. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.